Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Sekarang kami ada di sini tempat jual kain, kami cari dulu kain untuk anak saya. Ni, sekarang isteri saya sedang memilih kain. Di atas pun ada banyak pilihan di sini. Tu nah, tu nah, tu. Aku dah, Papa. Okey, sementara tunggu isteri untuk memilih kain, kami di sini, kami jalan-jalan. Abang main kan, ada mainan. Eh, bukan macam tu. Kasih pusing-pusing saja tu, kasih pusing-pusing. Ah, macam tu. Kasih pusing. Boleh ini tak? Ha? Boleh gini? Nah, kasih pusing lah. Kasih pusing. Tu. Main lah. Okey, sekarang hari Rabu, di sini kami sekarang di Pekan Tambunan. Okey, di sini ada jual-jual kain. Okey, kalau buat kawan ada di Tambunan, boleh datang di sini lah ya untuk memilih kain. Banyak dijual di sini. Sebelah sana. Okey, sebelah sana lagi. Jadi, nanti besok ini hari Khamis besok, besok lagi paling ramai orang di sini. Habis tamu. Eh, tidak boleh, tengok saja. Itu mau tengok sajalah, tidak boleh naik. Okey, ini tugu peringatan Jambori Malaysia. Okey, saya akan ke sini, saya rekam. Ini di tengah-tengah Pekan Tambunan, tugu peringatan Jambori Malaysia ke-8 tahun 1992, Tambunan, Sabah. Mama, Nenek, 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 Papa. Kejap, kejap, kejap. Ni, I love Tambunan. Anak saya dia main di sini. Bah, mainlah. Nah, abang main kan? Hai, tidak boleh, kau kecil lagi. Kau kecil lagi. Macam kau belum boleh main. Sudah lagi pusing-pusing tu. Itu pun pusing-pusing juga. Okey, ni anak saya dia. Mainlah, mainlah. Oh, pendek lagi kau punya kaki, Judan. Panjang dulu kaki kau, baru boleh main tu. Okey, kawan-kawan, sekarang kami sudah selesai beli seluar. Okey, sekarang, eh, Dan, Dan, mari sini, mari. Isteri saya pergi di 88 lagi, 88 jimat. Terus, Mat. Sana, jalan sana, jalan sini. Sekarang kami mau balik sudah. Ya. Sekarang kami selesai sudah membeli. Apa kau beli, Judan? Popcorn. Popcorn? Ya. Iya. Popcorn bah, popcorn. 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 Jalan, Mama sana depan. Pulang sudah, masih singgah lagi ambil budak ke sekolah.